U President ka Voice of the People Party, VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 25 tarik Ïaïong ha Ïew Rambrai, West Khasi Hills, u la ther kylla ïa u Myntri ka tnad pule puthi, u Bah Lahkmen Rymbui, ha kaba ïadei bad ka Meghalaya Teacher Eligibility Test, MTET, da kaba kynnoh ïa ka sorkar MDA halor ka jingjied ban pyntreikam ïa ka hukum jong ka Ïingkashari Supreme Court. Haba pynphai kylla ïa ka jingkren ba dang shen jong u Bah Lahkmen, uba la ong ïa u Bah Ardent ba un law noh ïa ka ïit khmat ïong jong u, khnang ba un ïohi bha ïa ka hukum jong ka Supreme Court, u Bah Ardent u la kren biria da kaba ong, nga te ngan ym phah law ïa ka ïit khmat lieh jong u Bah Lahkmen, namar ïoh u kum jah lynti sha ka Secretariat. Une u nongïalam ka VPP u la ong, ka long kaba sngewsam mut ba kita ki myntri ka MDA ki la kdew sha ka hukum jong ka Supreme Court tang ha kaba ïadei bad ka jinghikai ne test na ka bynta ka MTET, ban pynthikna ba phin long ki nonghikai kiba tbit ban hikai. Kaba sngewphylla ka long balei ba hap ban pynlong tang ïa ki nonghikai ban pyntreikam kyrkieh ïa ka, katba ki don bun bah ki hukum jong ka Supreme Court kiba dei ban pyntreikam, hynrei ka sorkar MDA ka leh matlah, u la buh jingkylli. Haba kren halor ka kam tih dewïong be-aiñ, u Bah Ardent u la ong, ka Ïingkashari ka la khang ïa ka jingtih bad khaïi dewïong be-aiñ, hynrei ki briew jong ki ki la tih bad khaïi dewïong be-aiñ, bad tad hadien ka jingïap jong ki briew ba ki sdang ban kyndit bynriew. U la kynnoh ruh ba ka sorkar ka la leh bym suidñiew ïa ki jingbthah jong ka Ïingkashari ha kaba ïadei na ka bynta ka bha ka miat jong ki nonghikai. Nangta ka Kashari ka la kren halor ki jingeh jong ki nonghikai, hynrei kim shym la leh ei ei halor kata, u la ong. Ngi khlem da kren eh tang ïa kita ki test ne ki exam jong ki nonghikai, ngi ong wat leh beiñ ïa ki nonghikai, sangeh ban phah election duty ïa ki nonghikai, sangeh ban phah thoh census ïa ki nonghikai, bynrap u Bah Ardent. Ka Voice of the People Party ka mih da ka jingsngewkhia. Ngi sngew ba ki paidbah ki donkam ban shu ai ka jingshaniah kaba tylli ïa ka Voice of the People Party, khnang ba ngin ïa lah ban ïaid shakhmat kum ki nongïalam ban pyndem ïa kane ka sorkar kuman, ka sorkar mutlak, ka sorkar kaba shun ïa ka jaitbynriew. Balei nga ong kaba shun ïa ka jaitbynriew? Namar ka jingpynshlur ka jong ki ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin ïoh ïa ka spah na kane ka ri ka jong ngi. Baroh ki projek kiba heh la ïoh da uta u Badri Rai. Ka jingtei ka Assembly, ka jingtei ka Secretariat, ka jingtei kata ka Porno Stadium, kiba bun bah ki jingtei. Ka thik ka Taj, wat ka jingtei kita ki skul. Ba la wanrah kita ki EMRS, ka skul, ki school building, lane ki infrastructure, ki jingtei ki skul. Kiba wan lyngba ka skim jong ka sorkar India. Ïa kita ruh kine ki shim ban trei. Ka Voice of the People Party kan ym shah ba ïa ka spah jong ka ri ka jong ngi. Kin wan kiba nabar ban shu bam jem. Katba ma ngi u trai muluk u trai jaka ngi long tang ki nongpeit kai. Bad dei namar kata ka daw ngi la ïathir ngi la ïatai kum ka party. Bad ngi la rai ïa kine ki phra tylli ki mat kiba ngi la sei nyngkong, kynthup ïa kita ki ar tylli ki mat kiba ngi wanrah hadien. Ki samla jong ngi ki la sam ïa ki katto katne kita ki kot lyngkdop. Ïa ki katto katne ki kot lyngkdop katba ngi lah bor ei ban sam sha phi ki paidbah. Bad kine ki mat kiba ngi la sam, ka jingdawa ban pynduh mardor ïa kata ka projek hapoh Lumpongdeng, kaba ngi hap ruh ban tih kum ka jaitbynriew. Shaphang kata ka jingïadei, kata ka Taj, uta u Badri Rai bad kane ka sorkar jylla, la ka long shisha ne em ba kata ka Taj ka wan seng ïa kata ka hotel kaba heh hangne, lane ka la don pynban tang ka jingpynthame ïa ka kyrteng ko ki paidbah ba ïeit? Nangta kawei ruh ka mat kaba ngi la buh hangne ka long ka examine thungkam thungjam kaba khuid kaba suba lyngba kita ki DSC, ki MPSC. Namar ngi tip ba ki DSC bad MPSC la thung ïa ki dkhot kiba don ha ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Kam long namar kata ka thungkam thungjam kaba khuid kaba suba. Donkam ban weng mardor ïa kito ki dkhot kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei. Kata ka dei ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin ïa khih tyngeh kum ki paidbah. Ngi kwah ba kine ki samla wad kam wad jam kin da la ka jong ka jinglah ka jong ki, da la ka jong ka jingstad, kin ïoh ïa ki kam kiba ki dei hok ban ïoh. Ym dei namar ba ki da siew pisa, ym dei namar ba ki don ka jingïadei kaba jan bad kato ka party kaba synshar. Em, ïa kaba kum kata ngin ym ailad shuh mynta, ngi la rai namar kata ba ngin pynlong ïa kane ka jingkhih paidbah. Nangta ruh kumno ban burom ïa ki nonghikai. Haba nga kren ïa kane ka mat, ngan shu kren biria ruh khyndiat. Haba nga ïohi ïa ka jingkynthoh jong u Education Minister u Bah Lahkmen Rymbui, uba la ong, mo, kane ka long ka jingkynthoh ha i rukom. Iba nga kwah ban kynthoh ha i rukom kren biria ïa une u minister uba dei peit ïa ka pule ka puthi. Uba la ong ïa nga, namar u peit ïa nga ha katu ka sngi lehse ba nga kren hapoh Motphran, nga deng da ka ïit khmat ïong ba ka phalang palat ka sngi. Mynta te ka wan ka sngi na lyngkdong, ngam donkam deng ïit khmat ïong. Nga deng da kaba lieh. Wan na kumno? O, Bah Ardent u dei ban law noh katu ka ïit khmat ïong ba un ïohi bha kumno ïa kata ka hukum jong ka Supreme Court. Nga te ngan ym phah weng phi, ngan ym phah law ïa katu ka ïit khmat kaba lieh ne Bah Lahkmen, ïoh im lah, ïoh im poi lynti shuh sha Secretariat. Ngan ym phah law. Tynrai ngan shu ïathuh. Mo, ngan shu ïathuh lane ngan shu pynphai ka nia rangbah sha phi ki paidbah. O, sngewsamut ba kita ki minister hapoh ka sorkar MDA ki kdew ïa u khnam sha ka rai jong ka Supreme Court ha kaba ïadei bad kata ka training lane kata ka test ïa ki nonghikai kaba ki ong kata ka MTET lane ka TET. Teacher Eligibility Test, ban pynthikna ba phi long ki nonghikai kiba tbit ban hikai. Ngi ruh ngi tip ïa kata. Hynrei kaba sngewphylla ka long, balei tang ïa ki nonghikai ba phi da pyntreikam noh wut wut, katba ki bun ki rai jong ka court, ka Supreme Court, ka la pynmih ka hukum tang ki katto katne kiba lah ban pyndonkam ïit ïong. Hynrei hangne kiba don ka jingïadei bad ka sorkar MDA ki ïatah ïit ïong. Balei pat ïa kata phim pyntreikam hok? Nangta ka court ka la maham ïa ka jingkhaïi bad jingtih dewïong tuh. Kim pynsngap ki briew jong ki ki khaïi dewïong tuh. Dei tad haduh nraiap man kane na katu ka jingbthei bom ba ki sdang ban ïa kyndit bynriew, hynrei ka dang ïaid ka jingkhaïi dewïong tuh. Nangta ka court ka la kren kumno nangta ki nonghikai, ïa ka jingeh jong ki nonghikai, ïa kata kim leh. Oh, ban phah training ïa ki nonghikai. Ngi khlem da kren eh tang ïa kata ka test ïa ki nonghikai lane ka exam ïa ki nonghikai. Ngi ong wat leh beiñ ïa ki nonghikai. Sangeh buh duty election ïa ki nonghikai. Sangeh buh ba kin leh shim census ïa ki nonghikai. Phi ong ïa ki leh exam, phi phah ban leh shim census, phi phah duty election. Ka tulop bad ka barit phi pynduh noh mynta, phi ong ban weng noh ïa kata ka deficit system lane kata ka system kaba long ka jingkyrshan ïa ki nonghikai. Ba lada ka tulop nonghikai ka la nang rit, mano te ban leit sha ka kam hikai? Phi ong ngin pynbha ïa ka pule dang lieh. Kine ki don ka jingthmu kaba sniew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. O, mynta ki phah test ïa ki nonghikai, ki phah training ïa ki nonghikai, ki phah leh exam ïa ki nonghikai. Lada ka por correct exam pat ki ong wat pynfail ïa no ïa no, dei ban pynpass lut. Balei ki shu kwah ban pynpass lut? Ba ki kwah burom ha ka pyrthei India ban ong ba bun kiba pass ha ka jylla ka jong ngi. Myntoi aïu ban pass lada kata ka quality lane ka jingpass kam long kaba lah ban pynstad ïa ki khun ka jong ngi ba kin ïakhun ïa ki exam kiba pher bapher lane ba ki lah ban kiew shaphrang ha ki competition kiba pher bapher. Kan myntoi aïu kaba kum kata? O ki paidbah, o sngewsamut ïa ita i Minister Education iba phah law ïit khmat ïong ïa i Bah Ardent hana. O ki paidbah, ngi tip. Ngim dei ki nongïalam kiba shu kren na ka lyer, ngi da tohkit, ngi da ïit, ngi da wad. Haba ngi kren ïa kita ki hotel ngi tip, ngi da wad, ym dei ba ngi shu kynnoh. Ngi kren ïa ki jingsniew. Wa, sngewphylla. Mo, haba ngi kren ïa ki jingsniew, sngewmong pynban, sngewpyrshah pynban. Ngi naduh ka sngi ba sdang ïong ngi ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ki jingsniew. Ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew jong drugs, ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew jong ka kiad, ngi kren pyrshah ïa ki kam kiba sniew, la ki long ki kam awria, la ki kino kino ki kam, namar ngi kwah ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ban long ka jaitbynriew shisha kaba bha, ka jaitbynriew kaba don ïa ki jinglong kiba bha, namar ngi tip ïa kata ka thymmei ka jong ngi. Ka thymmei jong ka jaitbynriew ka dei ka wan, ka ngeit ba ngi wan sha kane ka pyrthei ban kamai ïa ka hok. Ka jaitbynriew kaba tip ïa ka kamai hok, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ka burom, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka tip briew tip Blei. Balei phi sngew lyngngoh haba ngi kren pyrshah ïa ka jingsniew? Sa ïa kylli ma phi ki paidbah na ka seng NPP, kaba ïalam ïa ka sorkar, kaba ju pynduwai bha lane pynlong jingduwai bha ha kiba bun ki kam ki jong ki, phi ïohi ki lad pathai khubor, ki ju pynlong jingduwai bha ha ki jingïalang ka jong ki lane haba ki don ïa kano kano ka program. Haba duwai ngi duwai kumno phi? Hato ngim ju duwai ban ong wat nym ïalam sha ka jingpynshoi bad sumar na kaba sniew? Ha ka jingduwai te ngi duwai kein, wat nym ïalam sha ka jingpynshoi, sumar ïa ngi na kaba sniew, kaba ki kam pat ngi pynjot ïa ki khun samla ki jong ngi. Ko ki paidbah, kaba kum kata mo ka jinghikai kaba ki mut ban hikai ïa ngi? Ne phi duwai tang ban pynbeit paidbah ne? Ka donkam ïa ngi ba ngin kynmaw haba ngi duwai. Kane ka dei ka jingduwai kaba ngi duwai bha ban ong to wat nym ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi bad sumar ïa ngi. Ka Voice of the People Party kam kwah ban ïalam ïa ki khun samla sha ka jingpynshoi. Ka Voice of the People Party kam kwah ban ïalam ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew sha ka jingsniew. Dei namar kata ko ki paidbah, ïeng da ka jingsur ban ïalam lynti ïa ka jaitbynriew ha ka jingïaid lynti, namar lada ka sniew ka smeh, ka khlaiñ, ka jur ha ka jaitbynriew, kynmaw, kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei, kum ka jaitbynriew kaba ngeit ïa ka hok ka shi kyntien, kum ka jingngeit Blei ka jong u Khasi, ngi tieng te ïoh shah dait u khlam, ngi tieng te ïoh shah pom pyrthat. Kita ki dei ki jingmaham ba la maham ïa ki longshuwa manshuwa ba ngim dei ban leh tam. Ngi dei ban tip ïa ka sang, ngi dei ban tip ïa ka pop ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi dei ban lait na ka bamsap, ïoh ngat ha ka bampong. Voice of the People Party ka kwah ban pynphai pat ïa ka jaitbynriew sha kata ka jinglong kaba bha. Namar ngi tip ka don ka nong kaba U Blei un ai ïa ngi kum ka jaitbynriew lada ngi la khie pat sa shisien na ka jinglong kaba tlot, kaba swai, kaba bakla sha ka jinglong kaba bha bad sha ka jinglong kaba U Blei u sngewbha. Ko ki paidbah, kyrpad ïa kita kiba bun ïa wan lang shane ba ngin ïa pyrta eh daw, eh rngiew ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin da ïa rah ïa ki kti ki jong ngi ruh katba ngi dang ïa pyrta, khnang ba ngin pyni shisha ba ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ka dang skhem haduh mynta. Ym pat don mano mano ba lah ban ïalam bakla ïa ngi ki paidbah. Bad kumba ngi la rai, ba ngin ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan sdang ban synshar naduh u snem 28. U paidbah uba stad un bishar ïa ka Voice of the People Party naduh u snem 28. Bad lada kane ka party ka shukor, u paidbah uba stad un bret wat ïa kane ka party. Kata kan ka dei kaba ngi kwah ba kan don na ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Ym dei ban shu ïeit matlah, ym dei ban shu bud matlah. Haba phi la ai ka jingkyrshan, phi don hok ban bishar ïa ki kam kiba ngin trei naduh u snem 28. Te sa ba mynta ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por ïa ka shap jong Prah, lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien to. Ngi da don kiba dang rah tlot ruh, ngin ïa rah naduh mynsiem ban da i ba kata ka jingrah sha ka long ka jingai mynsiem ïa ki nongïalam kiba don hangne jong. Ngin ïa pyrta biang sa shisien, lai sien lai wat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun.